Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Tanga shiba maji, taküm küm final exam agütsütsü purtem. Yangi students koi karua lir. Yimli lema nenok kong lir, idakji nokdaktsü. Aser iba mapang nungji, arogoi kanga sarasadema nenok ajak nem, tetelu za asoshi pen tajung ka agütsütsü. Aser ibaji teti kida asütsü. Exam hall ya idangaji benaritsü ta asütsü. Anungji, taküm küm final exam agütsütsü purtem kongsa lir. Kenok dang ni. Class ter, ter ana, ano pei final sang kechi kechi. Exam agütsütsü final exam, ano final exam. Tasüda nokdaktsüra ikadang. Kanga junger azak lenjakar liasü. Ushers temi bench ya ka jung arung. Aser ushers tema final exam agütsütsü purta shibo nenok aida nokdaktsü. Bench agizüker dang nokdaka danga dang aji. Tsüburi tanur kar tanüba ya meten teti ali nunga final exam agütsütsübo lir ta. Bench danga mishia bentsürwang. Arogoi sarasademer agütsür ta shiang. No. Arogoi sarasademtsüba temaitsü ibaja ta shiang aji. Anungji, ushers temi mamai dang, gate nungji agüjang. Exam agütsütsü aliba tanurtem asoshi tsüburtemi mishitsürwang. Aji temulung jang nung yong. Nisung ajak nguogo ta ni amanger, ni temeshi laishiba ka azüngtsü, aser iba sülenji, parnok yamai nokdaka ta dang. Tsüngremi parnok bench-i techira südakjang. Tekolak temulung jangji, Tsüngremi amshiang, anema liba dak moajang. Parnoki kechisa bushir item ajakji exam nung arua, takok tajung ngutettsü. Tsüngrem nai parnok renemjang, ta asenoki sarasademtsütsü. Ano aya sangur, asüdang. Azü mesenba ja oda kangba lir. Anungji azü mesen mesü. Meranga bushitsü. Tsüngremi tashi agütsütsü. Aser arogo sarasadembaji ibaji lir. Anungji nenok mulung jang nung, temulung tepa tulu yuang. Aser tsübur ajaki sarasademtsütsü. Aser aji masüdang ni Tsüngrem moka züngdi. Mezüng Peter 5:6 nung ya zünger. Anungji Tsüngremer mapang tetem sünung, nenok oludaktsütsü asoshi, nenoki nenok sasa, pa tashi taiba teka kübok ajemalua kümang. Nenok shisa pulu ajak pa dak yuang, kechiaser pai nenok asoshi anepalur. Tsüngrem o tesüngmangtsü lir. Tsüngremi nenok kechisa nüngdak anepalur ta ser jaji. Nenoki tasaka ta bilemba subject kar litsü akok, saka Tsüngremi yaritsü ta ser waji. Kibubai anepalua nenoki akoktsü sa lenmang lapoktsütsü. Shisa tepulu. Tsüngremi mapang tentem sünung na olutsütsü. Ajemalua dang Kibuba madang na sarasadema dang agüjang ta Tsüngrem o jagi ashir. Tsüngrem o ajanga nenok tati dang agütsütsüburtem ajak Tsüngremi takok tajung moajangma. Parnok yamai nokdaka ta, atadang, kidang alirtem atem asang, yangi aina nokdaka alirtem atem asang, tsüburtemi külemi sarasademtsüdi. Temulung jang nung sarasademtsüdi ne. Ni ajak tenüng nung ola adoka sarasademer, tsüburtemi temulung jang nung sarasademtaki. Hallelujah, tiang nur Tsüngrem. Ozü chirnurtem, nai tesüngmangtsü, tebur junga, kechi sür na ajak nung moatsü nung, joko alur oba mapang ka parnok asoshi tonga arur. O Kibuba, tsükbong tajung bendentsüsa, nai parnok teka tetsüng tekera lidakjang. Kümpe yonga inyaka arogoni, item inyaka aruba nungi, asadangba mapang, tendangba mapang, idaki parnoki takok tajung ngutettsü Tsüngrem. Ozü chirnurtem sak salemdakjang, tasidakjang, tashidakjang, tejangra mulungjang agüjang, azü mesü mulungjang idokjang, itemji aridokjang. Tezülen nemzü aliba mulungjangtem asenden shidakjang Kibuba. Tanü na Kibuba Yisu Khrista tenüng nung onoki sarasadema koba tezülutsü asoshi pen tajungba ka agütsür. Itemi mishitetjang. Aser Kibuba, iba pen ya techira lidakjang. Lanurtem tenük temulungjang, techira lidakjang. Parnok amuzüka tudaktsü. O Kibuba, ni ne tenüng teka makanga, analem tanela Yisu tenüng nung aridoktsür. Yisu Khrista takokba tenüng nung tamakok ajakji parnok nü odakjang ta sarasademtsür. Aser takok tajung agi parnok semdangang ta sarasademtsür. Yisu tenüng nung mashi malu ajunga aridoker. Aser tapensaba parnok madak lidakjang ta Kibuba ne kilir teka makanger. Yangi senteba aliba tsüaburtem ajak temepeshiba sarasadem ola ne dang yoker. Kibuba Tsüngrem, item tanurtem takok madak takok nung nai parnok anitsü, anema aliba taküm nai moatsütsü. Kerisina ajak nai abensatsütsü. Kidang kibong nung tsüabura anema aliba taküm moajang. Tsüaburtemi parnok yaritettsüsa ali taküm rongsen na moajang. Parnok nüngdak ajak talubu sadang, Kibubai lenmang lapokjang ni ta sarasademer. Kibur Tsüngrem, iba temeshi tela kidangi maitba chirnurtema aika dang pei kidang lir. Parnok ajak den ne tesemdangba, ne leniba na temoatsüba tenang. O Kibuba Tsüngrem, iba temeshi amung ne, ne nüburtemi teka makanga, ne tenüng nung, ne sanüker anir, Kibuba, ne tenüng nung moaja sarasademer. Ozü jakdang na mura, ozü chirnurtem koda tongpang yaotsü. Tongpang nung takokji nai dang agütsür. O Kibuba, na temoatsüba Tsüngrem, anüng alima dak Kibuba, takok ajak ne meyong. Yisu tenüng nung tiangnur Tsüngrem dang ne tatema mishia sarasademtsür, nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Amentsü junger. Iba temeshi amung nü, amangba purtem koika, ana aser talak nungi, Tsüngrem külemtsü asoshi, Tsüngrem akümtsübua, iba temeshi tela kidang, pa külemtsü asoshi aita lir, nenok ajak Kibuba Yisu Khrista dang nung, pela kizüker ta asübaji metetdaktsür. Ni yangi, tekülem ayongzüka, ken kaka nungi, tapak asem nungi, Kibuba külemang ta asübaji azüngtsü aser iba sülen Reverend Walu, pa yangarua, Tsüngrem dang tekülem nung tashi mishia sarasademtsü asoshi asüngdanga dar. Kibuba tushiang, o nenok kotak tsünglurlartem, pa sentsüwangshi aser tashi tenüng sangang, temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Kibuba yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Kibuba pa temeshi tela kidang lir. Alima ajaki pa madang ola madoki liang. Atangji Kibuba idaki lir, ya tanga kecha masü, Tsüngrem ki, aser ibai kotak kikümbang. Tang iba mapang tenzüker Israel semsa sosha senar. Sarasademdi. Yashi tanü aser teti ka sadang aliba, ozü tianglur Kibuba taküm Tsüngrem, jentibur tebilemtsü khuret balala agi neneter alidang, onokbo na külemtsüsa mapang tajung nai moatsü, taküm tajung moatsüba asoshi Oba, onoki na nem tenüngsang agütsür, Oba, onoki na tushir, onoki na külemer. Kibuba, alima ajak nung na yangluba nüburtem tekülem ki lapoka, mapang balala nung na külemdang, tanü anogo ya Tsüngremi nedak amangba purtem balaka semdangba anogoka südakjang ta onoki na dang sarasademer. India lima nung state ishika nung yimsüsür shimtsü asoshi election agitsü nübu yimba mapang lir. Kibuba, India tesem balala nung nedak amangertem, nelartem, aser na arogo raksatsüba, tepsetba, aser lishikangshiba, item nüburtem, Kibuba, yimsüsüba menten nung mamentsüsa, Kibubai nokdangang ta onoki na dang sarasademer. Ozü lima nung anogo ishika COVID-19 ta shitak maputeti, Tsüngremi Naga lima aneptsüba asoshi Oba, onoki na dang asanger. Nedak amangba purtemi longjemer ola toka na külemtsü, ne ken atentsü, aser na dang sarasademtsü, Kibuba, nai onok nem mapang tajung moajangma. Naga lima nung yimsüsürtem koi ka lir, Oba, ochi shia nüburtem meima yimsü asütsü asoshi nai parnok nem Tsüngrem tsübuba, aser lokti rongsen nung pei ajungasa teka amoktsü aliba nüburtem shisatsü ramadakjang, parnok teka atentena kümdakjang, saka kechi tim nüburtem terenlok asoshi rongsen arur itemji timi ketdangsürtettsü, Tsüngremi parnok nem iba tangatetba agüjangma. Naga lima, nüchiso asoshi, India nungertem den, arteba aruba küm, neter tir junga tanü tashi onok telemteba kati marui ali nung, O Kibuba, Naga nüchiso bushirtem lokti ajunga ka küma longjemer telemteba kati arutsüsa, Oba nai tekeratiba nung item mapa inyaktsü, oagi Delhi nung alirtem aser Kohima nung alirtem tsüngda angatetba Naga lima yimjung nung Tsüngremi yangluba lima kümzüka, wazüka yua, aser Naga lima ano Tsüngremer sentong nung Tsüngremi yangluba ajanga nüburtem dang Yisu Khrista kibur aser kümtetdakba ta kuli sütepba mapang tajung agitettsü nai ozü lima dang aojang. Temeim Kibuba Tsüngrem, tanü onok külemi longjemer sarasademdang, atianu koi ka timtem tushi shisa pulu khuret balala agi neneter lir, hospital balala nung lir, Oba nai parnok nem taneptsü agüjang, tesünep agüjang, ne taoji parnok nem talupusa agüjang. Ibaji ajanga parnoki na kibur aser kümtetdakba ta ne jak bushia arutsü, item timtem mapang nung nai parnok nem jembiang. Temeim Kibuba Tsüngrem, Dimapur arogo nung, fellowship teneti nung, nüburtem na külemtettsü, mapang tajung nai onok nem bener arutsüogo. Tanü sanir koi na kati sabang nungi na osang abentsüba lir, nai parnok amshiang, tekülemi arurtem ajunga na nungi temoatsü ngura aotsüsa, item tekülem ajunga ne ka nung bendanga agüja, Yisu tenüng tebudang sarasadem aruba ne mulungsang. Amen. Ni asenok den temeshi tela bendentsü asoshi Tsüngrem o ka yamai azünger. O Kibuba, oluba aser ain sentsüwangshi takok aser aküm tuluji ne meyong lir. Rongsen aser tetushi na nungi arur, aser nai ajak madak yimsü aser. Ne ka nung ain aser tashi lir. Kechiyong oset ajak na nungi arur, aser ne meyongdang, onoki ne nem agütsüogo. Tang iba mapang nung, Tarishilem temoatsü tela koika bentepa lir, iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapangji agitsü. Anungji tang tela mulok bener arutsü asoshi metetdaktsür. Iba tela mulok bener arudang asenok ajak nokdaka aladi. Sarasademdi. O temoatsüba Tsüngrem, sentsüwangshi chuba Kibuba, ain tashi rongsen konang ajak na nungi, ne chirtemi ne nem tetushi tulu agütsür. O Kibuba, item rongsen onoki ketdangsüdang, na Kibubai jenti rena moatsüogo. Semer bena, rokür bena, noklang bena nai moatsüogo. Ne nüburtemi item nungi Tarishilem temoatsü tela, takok tela, tepela tela, anemaliba tela, keresena, aika na bena arogo. Tetelartem ajak Kibubai taküm arishi ano tali moajang. Parnok wadang nung tali temoatsüba südajang. Ano jenti ne tela lagi bena arutsüsa kibongtem moajang. O Kibuba Tsüngrem, item rongsen onoki ketdangsüdang, tashimai kechisa lir, ne sentia jagi meshitetjang. Nai apensa kümdakjang. Aser ne yimli oloshia ne wadang tuluba inyaka aotsü asoshi, samaba tanelatem bushitsü asoshi, Tsüngrem ain tulu nung iba rongsen nai amshiangma. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem tenüngsang aja sarasademer nai mulung mapang sang. Amen. Amen. Ni tanü asenok den azüngtsü asoshi shimteba lai. Tanabuba Putibi yang semer. Tanabuba Putibi yang semer. Tokong tenet nung yazüngtsü, toko tashi. Kü laishiba nung tapak noklang pungu ser asem nung lir. Noklang 5 ser asem nung. Tokong tenet nungi ni Tsüngrem oji yamai azünger. Nenok tsübur, aser nenok adianutem ama tali. Shirnoki parnok Kibuba Tsüngrem dang temulung melemi liasü. Iba yongji, nenoki anguba amaji, pai parnok azüngmia ka kümdaktsü. Nenok tsüburtem ama tokong temerang. Saka nenok sasa Kibuba nem bendanga agüjang. Aser pa tela kidangi arung. Koba pai teti asoshi meshiteta lir. Aser nenok nungi pa tetsübutsü ain adokba miba wadoktsü asoshi, Kibuba nenok Tsüngrem tenzükang. Kechiyong, nenoki Kibuba dangi meyipra, nenok adianutem aser nenok chirtem, tamburtemi aojitsü aser iba limai miba arutsü kechiyong, Kibuba nenok Tsüngrem taochi aser yimli bilem lir, aser nenoki pa dangi meyipra, pa tejak memeyipra, pa tejak nenok nungi memeyiptsü. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajangma. Ni asenok den tanü Tsüngrem o asenok den lemsatemnübaji, kechiba asenoki pa külemer, aser iba temeshi tela kidang ya arutsüla. Mapang ajak nung, iba tanela yongrak, akangshia arak nung dang, yipur mopung arudang, ki meraksatsüba ama, tanela kiji meraksatsüba agi, ni iba Tsüngrem o ya tanü jembiner. Tsüngrem dang taochi ka meshia, sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, ne o tesüngmangtsü tarok lir, ne o angatettsü asoshi, Kibuba Tanela Temeshi kotak nung yalur, onok süngjang, onok moajang. Tashi maiba nisungtem lir, mapensaba nisungtem lir, lula ani bilemba purtem lir. Kibuba ne o ajanga onok nem tashi tasen ka, mera tasen ka, onok aotsü asoshi, ano nai lenmang sadema lapoktsütsü. Nedak amangtsü mulungjang, tashi ka nai agütsütsü. Ne o taküm o lir, iba taküm o yagi, na külema lia onoki kotak atongtsü. Kibuba ya ano maneni onok nem tangatetba tali agüjangma. Yisu tenüng nung, tianglur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Kechiba asenoki, Tsüngrem külemi aor ta ni asüngdang nung, asenok ajaki pei telangzüba kaka agütsütsü südi. Tsüngremji asen tianglur Tsüngrem. Pa ajak madak, sentsüwangshia ajungkoda aliba Tsüngrem. Anungji, asenoki pa külembaji, pa asen tianglur kibur ta, achitetba oa. Machiteter alitemi, pa tekülem ajanga, ano tali achitettsü. Pa achitetba, metetba. Pa nangzüka külemba ya, temeshi tela kidangi arua pa külembaji, ibai pa nangzükba purtemi, pa kulia süba. Aser Tsüngremi ibai asenok nem ozüng ka ama ibai agüja lir. Ibai Tsüngremi asenok nem duty ka ama ibai agüja lir. Ibai asen tata teinyaktsüba. Tata, ta seni na. Tanur, taina, tsüburtem ajak asoshi ibai tata teinyaktsüba. Tekülem yarutsübaji, Tsüngrem külemtsübaji ibai lir. Ni tanur tetsüka dang, kibok sembaba nung, na popar, honibar sendeba sarong ni meranga, ta ni ashi nung, pai kadang, onok tanur südang tsüburi kidang tang liang ta shia onok, aonung sen pung teti. Ta asüji pastorba yimya mesüba ta shia dia. Yimya mesüba. Shidakba buaji paji, iba nisungji tesayur, Sunday school tesayur aji. Anungji asenoki sayuba amaji, asen jia litsü asüba agi, ni iba ja shibaji. Anungji asen tsüburtema, idakji sentsü lir oa tanur dang. Pa külemtsü nung, nenok tanurbo kidang liang, ta sa shibang yutsü awa asüji to, iba yimya nungji dang kibong küma toba hang toaji. Anungji, tanur dak tanga dong süba masü, asen tsübur, tinyaktsüka, minyak lir, ta angatetiaji. Tain kümaka, pastor dang ata langzütepaji, nenok tanurbo kidang liang, ta asüsawa, dang toji. Ano yimya mala, pastor ba onok pung, dang to. Saka kena asenoki teti atener to kena brana nung, kirep tanur ajak, kechi nung lir, külemi tenüngsang, ken atener. Kirep. Kibong ajunga, ta jaji kirep, ta ba jaji. Tanurtem kechi nung lir, ta asüngdanger. Külemi tenüngsang ken dena, pa kidang pa, külemtsü nung ashir jaji. Iba ken ja dener ya. Anungji, iba ken ya asenoki, mapa küma, bener aotsübaji, tongtibang lir. Ni sanükba idar nung ni kechirtem, temeshi amung nesang, anüngdang senepsang, aonung sang ajakji. Aji oda ni parnok ajungshir. Aonunga nenok mena litsüla. Exam indang ka tejembi ta ni parnok dang ashir. Kondaka Tsüngrem külemi aotsüba, aotsü tim. Aser parnoki yamaji tashi angarur, aonunga. Aser ni kechirtem dang ashir. Tsüngremi anema toktsüba ta ashibo. Kanga jajatsü talang masür bang tetsüng agi aotsü. Exercise aser aji tetsüng jang. Asenok tetsüng agi aoba jungur tangar nükshia branger. Kechiba, mejajatetra lir asüngdang aji. Ki talang nunga lir tema kar nüngdaker. Saka, ano ta. Tetsüng agi jajaba ja, jangar nemzüka lir exercise aji taküm nung na. Anungji, iba jaka dang tongtibang, ta asenok yanga teti. Tekülem nung, audience, angatartemji. Nenoki bilemer, sendeba liba purtemi. Aji nenoka ta bilemer. Saka, pastor ba ya tekülem kidang yabo, pa tekülem ya rurong nung ka dang. Asenok madak angatarbajibo, Tsüngrem dang. Tanü asenoki koda külemer, Tsüngremi kodak nungi ebrang atar. Sendeba liba pur, sani kar nir koda pa külemer pa koda tushir. Tsüngremi angatater. Jungkailok pungu tukong 11-12 nung, Johan dang Tsüngremi mangdang nung, pa külemba indangji jungkailok asayu. Chuba menden, aser taküm shiruru, aser kotak teyartem, ola tulu, tulok tului, tetepsüba sanjano, ain rongsen shisatsü, tutushi, ajak pa nem agütsütsü tetemsü. Ta yamaji, lokti tulu külemba, kodaker mangdangji Johan jagi angu adaji. Ano ta shiruru, taküm shiruru külema ta süngdoji. Sürabang nisungi koda mekülemi alitsüji. Nisung yang pa tekülemba asütsü. Kechiaser, meimchir, Tsüngremi yanglubaji, shiruru dang nungi temaba, jenjang nung yanglu nung koda. Shiruru ai külema ta jaji, taküm shiruru. Tesümatsü Tsüngrem. Iba denji tenyar tuluki külemer, chubai külemer. Külemtsü, asenok pa külemer temasütsü. Tsüngrem tekülem kidangi aruba ajanga. Pa külemba ajanga so tanela ya ainer. Aser asokji, tanela nung ajungketer. Aser Tsüngrem kidang asenoki pa külemba ya, ibai, tekülem asenoki phone nung jembiba ama, mobile nung jembiba ama, iba tekülem ya phone ama lir, mobile phone ka ama, iba agi Tsüngrem den communicate asür, sendak teper ta süde. Ner chiri, ne den ken jembidang na pelar südi, ain nungi. Na office nungba lia tanur jembidang na pelar südi, yamaji Tsüngremi pelar lia. Asenoki, tekülem ajanga, iba tanelar phone nung pa den jembidangji. Tsüngrem tenüng asangdangji, Tsüngremi pelar. Anungji tekülem ya asenok, temang, tekolak, tanela, temulungjang, tanela, rangben aluka, pa külemba, aser pa nem bendang agütsüba ya, devote asüba ya, bendang agütsüba. Yisu nem ni mulung bensa kü ajunga agütsür. Pa dak amanga meyima, pa den teti alitsü. Kü ajak pa nem bendang ayutsür. Kü ajak pa nem bendang ayutsür. Tekolak temulungjang tanela tekülemba rangben bendang agütsüba anogo to ya. Hallelujah. Praise the Lord. Tenyar mapa asem tokong ka nung. Johan o Peter nunger tekülem kidangi aoba inang shia lir. Aji asemba jinung dang ao ta shia lir, nikong hentepi, nikong tetsü. Asembaji koda jangar lemsaji na. Aser parnok tekülemi aodangji, tekülem ki anasa, sengkam pongka lir, mishi metsür ka mena lia süda süding, mijajar iba nisung ya, mijajaba nisung. Parnok dang mishi metsü, parnok tekülemi aor. Peter ashi, onok kodong na hona taribia kecha maka kani. Saka onok kechi aka, aji aka züdi, Nazareth nunger Yisu tenüng nung, jajang. Pongpong sua nokdak. Aser parnok tekülemi aor südi, tekülem kidang ya tua di. Ani ta tekülem kidang ya tua. Peter, Johan nunger, Tsüngrem külem, külem, külema. Temeshi tela dangi parnok arua, arua. Parnok dak Tsüngrem ain, Tsüngremer authority, tali lia küma jaji. Aser, sentepi maru dang, tezüng majung asüngdo, tsüngzüng asüngdo, tanir mali. Aji pa mishi metsütsü alima dang bener adoksüba ajat. Tekülem ki anasaji, sengkam pongji. Tekülemer ajanga pa, Tsüngrem kidang jokdena ain nung külemba joko ta. Asenok Tsüngrem külemi yamai aruba ajanga, asenok dak Tsüngrem ain, Tsüngrem o ajanga, pa den jembiba ajanga, Tsüngrem ain lia kümer ja, tamangji ainer ya ya. Awa süngmasü atemi, atemi ba lianutem. Ai kanga dang tongtibang ado asenok dak ya. Anungji asenoki, temeshi tela kidang arua, pa külemtsübaji, medoksüli ja. Pa külemtsü koda tur nung menem lir. Asenok dak alimai magütsütepa tanela tashi ka ka kümer ja ya. Hallelujah. Aser iba tashi nungji, iba lima nung dang masü kodak tashi oa pa külemtsüba. Kodaker tebur tajung rune madoka. Iba temeshi tela kidang pa külema külema asenok kodak nungtsü. Aiba bo aoa rong, bo rong nung adentsü. Iba tangatetba nung asenoki tekülem ki azüng miak mesüdaktsü, mapang ajak nung, aonunga, anüngdanga, temeshi amungna pa külemtsü koda jangar lemtsü lir. Mapang ka nung, yijimer, seneba auto driver ka, oda last bench lenji second nungji sani temeshi tela kidang menangu. Iba nisung jaji sentepi maruba nisung. Anungji ni, aja nisung ya kechi sap, tang nungi aru ahi tekülemi hi. Ta aser ni pushi tsüngdang tezük ya. Ni pa kechaji menangur, last lenji second row nungji. Ta asünung, pa ya na, sentepi aor kar ajanga temulung meyipa sa de ya. Tang na sentepi aru südi to. Na amaji sentepi arubaji ngur, iba auto driver ba ya temulung meyipa. Sentepi aor jagi sentepi arungta mashi, tekülemi arungta mashi, saka oda temulung meyip. Koma asü ta niba nung otsüji asüngdang. Ta asünung, tepi nala nungi autoji yijimer passenger ni atu. Ta asünung, nisung kar nikong hantepi o ya liasü evening service ji. Tainana, kinungtsü kinungpo asü süsü, tetsüka tebur ka dang ashir. Pai passenger rangji, tera nikong dang asünung, tainana ya kechi aor, tantsüla tambula na ya kechi aor ta asüngdang asü. Sentepi Tsüngrem külemi aor di, ta passenger tesülen amer ya kelang asü. Idangji pa mulungjang nung jembi, aya, nibo kodanga Tsüngrem külemi sentepi maor na ya, ta jembi asü. Aji sürbo joko, passenger ji agizüka adoktsür, kidang ya aobaji, joko aji nikong dang asünung, pa sentepi aotsü aji, honibar aonung aji. Ta tenzükba ja. Saka yijimer asünungji, tebutsü jagi rara koba, pai sentepi odi asü asü, Tsüngrem külemi nikong dangji. Tang kechi yiyam ajimer sentepi aotsüba, ta rara asü. Ta asüji iba aonung nungji mawa asü ba shiba. Saka kidangja, ken kaka ja maka jaji. Ta, joko kodang deobar, anogo tanü pa mea aru atong. Honibar aonung temao, tebutsü tera erütsüji noji. Mawaji. Saka Sunday anepdang ju ernemshir. Kiyonger. Ken kaka kakua ta nung, pa ka nung ken kaji mali ju to kidangji. Kiyonger kidang ya temeshitsü wa asü. Aser pas, iba main church campaign anogo taru lia sa asü pai shiba. Idakji mena aruba de ya. Kodang asenibi modang ba nisung ka, ano campaign nung arutsüba, pas ka nung holok arutsüba, saka Tsüngrem tanelai jembirang to noji. Na diaji. Ta asüba agi, yamaji pai Yisu ajurer, yindok, aser tanübo, arogo mapang ser, mapang ser tajung ka kümer inyaktaraji. Tesüngmangsa tuaji na, anungji, April 25 nunga, aser kar yimsü ama asenok külemi, senteba külemtsü asoshi. Asenok ajungshitebang. Kechiaser, Kibubar anogo yakta arur ta shia ja. Ajungshitebang. Mapang mali. Tsüngremi anogo yakta arur. Na asoshia yakta arur za kok nung. Na sentebia aoba ngur tangar temulung mibar kode temimba dianutem. Nai sayu süngya masünga. Ni dang ashiba maji na temulung mibar diaji. Aji shitakba talokba jaji. Ni wa interview asüba nisung ajaji. Aser mapang ser nungja joko sarasadeba ni anioka toksa jaji. Joko Tsüngrem kuli ser tajunga kümdaktsü ji ser. Anungji na, tanü na yangi tekülemi arudang, kiyonger to temulungjang araktsürko, parnokbo tekülemi aorakbo ta na. Tsüngremi anema toktsüba ta shibo tekülemi arutsü koda tajung lir. Tenüngsang Ken 107 nung, pai ajungba asoshi, pa tesüngmangtsü mapa asoshi, nisung temi Kibuba sangang. Pai ajungba asoshi ta ja. Tsüngremi iba ta shang ajungsa, ajungsa to na. Kangsa ajunger to Tsüngremi ya. Yaseng jangar tema mejang ta tsür. Anema lia sak ta tsür. Ji jangar tema chiunger. Ashiko karbo fasting sa arua sü zakok. Pa tekülemi aruba jiko ta. Aji koda tebur tajung. Aika, ashiko. Yaseng sarasademer mejang. Ipteni ayi saka ashiko. Tera manemsak. Tekülemi marutet asütsü nung. Tekülemi aotsü bilem. Saka tetsüng agi mejajateter aika. Nüktsü ima pei kidang dang lir nung. Temiba dianutem. Anema li tashi. Poparang, honibarsang, tiobarsang. Mapang ajak nung pa külemtsü. Aser temeshi amungnü tanüba yano, tali asotem meshiteta mungdi. Anide 31, tokong 15 nung shia lir koda. Terok nü tashi mapa inyaker. Aser tenet nübubaji, Kibuba temeshi amungnü ta shia lir di na. Nenok mapa inyaktsü asoshi, anogo terok nü tashi kar, Tsüngrem o nung ashibaji. Saka tenet nübubajibo, temeshi amungnü ta meshiteta mungtsü. Ni business family nung ya asünung, temeshi amungnü nisung tesü ta mali juduna, nisung ya asütsü, tanü asü alir joko ta. Aser nisung asüdangji kechi nüngdaker, oset nüngdaker südi. Sü temesüng nüngdaktsü. Mesüra bangla, odang mang mungdakji nüngdakba oset lir odi. Temeshi arutsü tukan ni. Alidi ta arutsü temeshi amungnü ahunga. Saka agizüka agütsütsü ka tsü abori. Haka. Senbo ta agütsü. Ya temeshi amungnü. Sen magizüka ko. Temeshi amungnü hado. Sen ta agütsü. Nenok next week nung, masü asüng yanü. Kechi aser tanü tiobra noko lir. Taser ajurdu na emergency. Kechi nüngdak aji, toka nungja agizüka agütsü. Saka sen memeshi. Taser alemer kecha ka to aji na. Temeshi amungnü asenok. Alimaba ajak doktsür. Kidang taji tajemtsü indang bilemba kecha mali. Kechiba yashi shi shi yorong to aji asenok. Na. Tasa masü nung koda asenok. Kechi balaka market le nyao tsüli. Kechi balaka shi shi aja ya tsüli. Terok nü nungji tema shi shir nung koda. Anungji, iba tangatetbaji, kanga dang ni nenok mulungjang nunga yudaktsüner. Nisung ka na, yamai arujai, pastor ba, ak kidang yalidang, tsüngtsüngto tang, tang, tang ta temang ashiji sentep tsüngtsüngto, popar aonung, honibar aonung. Aoksa adoka ya, senteba ta mebilem ama adoker liasü adi ya. Ta aonungbo nia, akji to awaza, awaza, ama adokba ak kidang to. Tsüngtsüngto ola to angashiar taru. Ji aiben ao, iba adianujibo, tsüngtsüng ola angashiji, aoksar senteba ta aser onteta adoka ko. Asenoka tsüngtsüng ola angashiaka, Tsüngremi anema toksür sür nung, alima bajibo, madem tashi, masü tashi agütsüba sür nung, asen Tsüngrem nung dang tesüngmangtsü muru muru anisü, ta ni asüngdanger. Aser Tsüngremi asüngdangerji, na. Asenok muru muruba nungi jembi alidi, Tsüngrem külemi arutsü. Poprao nungsang, honibrao nungsang, tiurba nungsang, longsüteba asenok külemtija, pa külemtsü asoshi. Yihuda nunger jana, Yohane Peter ner nunger asembaji nung ao ta sübaji, tukubaji nung kena aor, Jew Yihuda nungerji, teranabaji nung kena aor, tekülem kidangi sarasademba ya. Aser asembajiba. Parnok tekülem kidangi asembaji nung aodang tsüngtsüker janepsüba inang jembir süngdo ya. Anungji na, yamai jaja, koda jangratemtsü. Mapang tajung yamai tangbo malitsü. Kanu atener südi to. Taoji putu yakta dang site matoktsü. Taoji putu sitemtsü. Ne tetsüng jagi jaja nunga mejajatsü. Kibong khuret jagi onunga motettsü mapang ka arutsü. Koda masüba anoki meneba arutsü. Na tambur akümtsü, na tanzü akümtsü, nai jangrongo kecha mesütettsü. Anungji, Tsüngremi anema toksü ta sübo pa külemtsü koda tenüngsang lir. Tanep ni azüngba laishiba nungji, nenok tsüaburtem ama, ta kono, tanabuba putibiang semer nungji ashiba to na, nenok tsüaburtem ama, tokongji kangabo temerang ta shia lir. Parnoki Kibuba dak temulung malem. Pei merangba agi takümji alitsü ama bilem nungji, parnok azüng miak akümdaktsü Kibubai ta shi. Azüng miak tete kechi. Takümji jangratemtsü masü. Azü karu mali. Tsüngrem mekülem nungji, pei dak tang mulung alem nungji, ni parnok azüng miak akümdaktsü. Alima nung azüng miak ta sür koda. Kibong azüng miak, taküm azüng miak. Takümji, jibo, kecha züngshia mali tangar ya. Jenjang keta masü. Pei ya kia, aya, ni to yamai aküm na ta. Tanabuba putibiang semer tokong tanü nungi azüngba nungji aji shia lir di. Parnoki pei dak temulung alem nung, Kibuba dak temulung malem nung, Tsüngremi parnok yamaji azüng miak akümdaktsü ta sür. Anungji na, Tsüngrem temeshi tela agi, koba Tsüngrem tanelai meshitettsür, Tsüngrem külemtsü asoshi yuja lir. Nenok ajaki arungja, zülua aliba taküm Tsüngrem oji. Aser nenoki idakji aruba külemang. Aser idangji, Kibuba aina toksa aliba nenok nungi oa toktsü. Anogo tamajung, mapang tamajung, asen madak arutsü aliba oa toktsü. Kia tajung ai melentsütsü. Mulungmi aotsü aliba. Anogo tamajung azüng miak arutsü aliba. Anogotem ni nenok nung pai toktsütsü. Tsüngrem o putu ajak asoshi taküm o lir. Tsüngtsüker. Tetsüng majung ta dang südi. Tera toka toka jaja. Tela kidang noktaker, tekülem mapang, iba tetsüng majungba nisung adianu jagi yamai ashi. Ni ki yanglu, aneben ajungteba yanglu. Ni ki yanglu agi, Tsüngrem külemi, nikong danga, tiurba anoka, muteta ta asüba anogo ka ta mali. Ni ya asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngrem dang ni mazüng ta maha yo. Ta shiba kuli aja jina. Meten sür tetsüngji majung aja, adoka adoka jajar. Muli asenobo tekülem jai maozüla ji. Saka, evening a, nikong sendeba, tiurba nokwa, ni kata mati, ni Tsüngrem tenüng asanger. Pa tekülem jangraba ji ngur, ni pa dang tekülem ka kiang ta sür agidaktsü. Idangji pai testimony ji aji ashi aji. Ni ki yangluar ta sür ni tekülem kata mati. Na kuli tulu ka ji. Taküm piyong alitsüba, Yisu maru ta ki third into ka alitsüba. Ki yangluar ya ji. Aser ni ya yangluar ta sür ni tekülem kata mati. Taküm kuli tulu na iba ji kanga ka dianutem. Kenebo iba alikija laotsü, alikija toktsür aotsü asenok. Idakji malitsü, leper nung mejangtsü anok arutsü. Aliki yangluar sür asenok koma alir. Tsüngrem den asenok tesendato koma, tamang jenjang koma asenok. Temeim adianutem, pa dak asenok alir, Tsüngrem dak. Pa dak asenok araktsür. Pa ajanga taküm. Tiyar mapa terden tongong metsürti. O, Tsüngremi dang arakzüdaktsür ne. Arakzü ne yong, arakzü tekülemi arutsü nunga. Tsüngremi marakzüdaktsüra marutsü asüng. Temulung tanglaba. Tsüngrem külemlaba akang akang asenoki. Tsüngrem ki azüng meyaka miotsütsü. Tsüngrem südang mazünga ma mesayuli. Manem süra manem. Tiudi wara tiudi ao. Tansi tambur, koda mejajar, koda masü. Saka anema alita shibo. Station nung alita shibo. Tsüngrem külemtsü koda tajung lir. Pa külemer ta masütsü, Tsüngremi asenok shimtsü pa ya. Koda jangar lemtsü lir. Pa külemdang, kodak ali sako küma. Tsüngremi asenok nem tashi agütsür masü no. Peladaktsür masü no. Pa külemba nung ano alemra no kechi aga asenok. Tsüngrem külemer asütsü, pai asenok yangluba asoshi. Tsüngrem tenüng sangjen asanger, Tsüngrem dang ka dang pelar. Tsüngrem tenüng sanglaba. Na alima pai sünga lir, saka Khrista asoshi. Meyimchir temulung jang nung, tali takata mali. Tanü putu, yamaji akok. Ali mapa ki sünga lir, Tsüngrem ki azüng meyaka lir. Yisu asoshi talidak, yaktapa aidakjang, pa nem mapang agüjang, mapang tajung si adoktsü, Tsüngrem külemer asütsü, asenok ajak ajar, asenok ajak tenüka modi, asenok ajak tenüka modi. Tsüngrem südang pa külemba nung senzütsür küma lira, tatok meshidi. Tsüngrem südang asenoki mazünga ama sayuba Tsüngrem dang tatok meshidi. Azü mesena aliba takümtem Tsüngrem dang tatok meshidi. Temulung jang nungji Tsüngrem dang jembiang, jembiang, Tsüngrem dang shiang. Ola madoki Tsüngrem dang tang ola ki shiang. Hanai, tang ola ki dang ashiago. Tsüngremi ola jang ashiago. O Kibuba, ozü Tebu Tsüngrem, sentsüwangshi chuba Khrista, aliburi na remdaka külemtsü, mapang aser mapang masüdang ajak nung onok na tushir asütsü. Na yajaba purtemi na külemtsü koda tajung lir. Hallelujah! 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 Sentsüwangshi, sentsüwangshi, tetushi ajak ne nem dang agütsür. Onoki na tenüng asanger, onoki na tushir, na oluba, na tamaren, ne dak onok araktsür. Na ajanga onok taküma. Kibur, tanü ne tekülem kidangi onok arua. Ne ola onoki angashiogo. Na külemertem asütsü, nai shimtetba jenjang tali onoki ano angatetogo. Nai onok den jembiogo. Kibuba, tanela temeshi iba tela kidang lir. Kibubai nisung shia mulungjang semdangogo. O Kibuba, nai onok ne tanela o agi mushitsüogo. Onok kong yodir, ne kuli temama. Ano tatem yagi arua, onoki na mekülem tashi. Ne tatemba teti tatem maka tenang. Tenyar, miri jangi, na külemba ama onoki ano yangi longjemer na külemtsü, mapang anogo tajung moajang. Na nungi temoatsü tulunger, tang iba temeshi tela kidoktsür, ne tatemba teti tatem maka tenang ta Yisu tenüng nung, tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulung mamangsang. Amen. Tekülemertem ajak Tsüngremi moajang, aji tatem alitsü.